Good morning, friend. Sekarang lebih kurang pukul 6.12 pagi dan keadaan masih hujan, dari kemarin lagi ni hujan. Sekarang masih hujan lagi. Sekarang musim-musim hujan, nah, tengok tu awan. Harap-haraplah sekarang ni cahaya matahari cerah. Kalau hujan saja susah juga ni berjalan-jalan, guys. Gelap saja ni, guys.